का रे सोनू, घणा संतरा लागी रया नी यां? ए हाँ मोन्या, साला पे तो सेट तोड़ाना ने, नी तर कोई कोई आई जागा। ई रेटा तो कासा कासा लागी रया, ऊपर है पाका पाका तो। कितु तोड़ा पी पाका पाका? अरे मार पे एक आइडियो है, मु वताड़ू तो सब तोड़ी जागा ऊपर का ही। वताड़ वताड़, जट वताड़ आइडियो। नी तो कोई कोई आई जागा, नी तर आपड़ा आइडियो काढ़ देगा। वताड़ जट, साला पे तो तोड़ी ने। असो कर, तू रेटा ही उबो रे, ने था ऊपर, कांदा ऊपर मु सड़ जाऊं, ने ऊपर ती संतरा तोड़ लांगा आगरा ने, थैली में भरी ने लिया सालांगा। हाँ, हाँ, मां कांदा ऊपर नी चढ़नो, मां कांदो दुखी रो पेला ही। असो कर के तू रेटा उबो रे, ने मु ऊपर सड़ जाऊं, था खांदा ऊपर मु सड़ जाऊं। हाँ, हाँ, खांदा आंदा में कई लागी री, पेले की मुज थो रेटा, अबार की रेटा थूज रे। हाँ, हाँ, मु नी जाऊँ रेटा, मु नी, हाँ, ऊपर तो मुज रूँ, भले कई भी जाओ, पेले की मु रियो तो। थारे जमे तो ठीक, नी तो मु साल्यो मारे, ई संतरा अंतरा सब रेवा दे। वाह, बाको मती फाड़ा दे, चढ़ जा कांदा ऊपर। सोनिया, थोड़ो आगे साल रे, मां हाथ नी पड़ लो, आगे साल थोड़ो। अरे बाप रे, लागी रे, लागी, घणी हारी लागी मारे। अरे हाथ पग टूटी गया रे मारा। तो आगे सालवा की क्यो तो, रेटा पटकवा की थोड़ी क्यो तो कई। अबे हाका मत कर जोर जोर थी, नी तो बगीचा वारो आई जागा है, ने थारे रोवाड़ देगा हाँसी में वो। अरे हाँसी में कई करे रे, मारे घणी हारी लागी सही में। तो आगे सालवा की क्यो, रेटा पटकवा की कहाँ, तने रेटा का पटक्यो? हाँ, लागी मारे, वो जोर थी लागी मारे, लागी रे। मो असो लागी रो देखा, बगीचा वारो आई रो देखा, पक्की आवाज सुनाई री देखा मो। हाँ, मालूम पड़ गई, तू हाका कट्यो नी, मालूम पड़ गई मने के कोई कोई है, बगीचा में आई रो। मु तो छुपाई जाऊं, तू यहाँ पड़ियो रे भले। का रे, कूण है रे मारा बगीचा में? कूण है? डब डब, मने आवा दो। अरे, मु की रो सोनिया, जट ऊपर आई जा, ऊपर सड़ जा। देवी बा मारेगा, मो असो लागी रो है। का रे, ऊपर कई तर सड़ू मु, मारी टांगा तो भांग लेगी थे ने, ने सलेन जो मारे पग में अंटाणो आई गयो ने, कई तर सड़ू मु ऊपर? मु तो कई दूंगा, थारा नाम ले लूंगा मु तो। अच्छा, तो संतरा तू तोड़वा आयो नाना, हैं? का रे? अरे बा, संतरा तोड़वा आयो, पण मने एक भी संतरो नी तोड़ियो बार तक। हाँ, ने खादो भी कोनी मने तो। अच्छा, अच्छा, हाँ, चोरी ने फेर ऊपर थी सीनो जोरी। मारा बेटा थैला लीजे लीजे ने रोज दन संतरा भरी भरी लीजे रहा। जदी मु कहूँ के काले चार मोटा मोटा संतरा लागी रिया था, वे गया तो गया कटे। तो थी यो काम कर रिया मतलब, है नी? हाँ, अच्छा, अच्छा, मालूम पड़ गई। आज था वो संतरो को रस काढ़ दूंगा मु। थाए मालूम पड़ जागा संतरा को रस कतरू ली रे। और कुण कुण है थारे हंडे? का रे सोरा, कुण कुण है रे? वताड़ मने सब डिटेल काढ़ी ने। वताड़ दे चुपचाप सानो मानो। कुण कुण हो थी? ने कतरा दन तक ली जई रहा थी संतरा? अरे बा, थी को तो मु थाका पग भणी लूं, पर मु दो दाणी थायो हाल संतरा तोड़वा, मु नी आई रो था दन थी। अरे बा, लागी मार लाकड़ी, घणी गाठी दी थाने, लागी मार जोर थी, पैर लागी री, मु ऊपर चढ़ियो ने रेटा पड़ गयो, पग में लागी ने, फिर लाकड़ी की दई रहा थी। जहाँ तक तू बतावा कोनी था हंडे कुण कुण है, वहाँ तक दूंगा मु थारे। अरे हाँ बा, बती रो मु, मां हंडे कुण कुण है। पेला थी लाकड़ी के बगले हटाओ, थी पेला बगले राखो रा लाकड़ी, पसे बताड़ू मु। हाँ, तो अबे बताड़, कुण कुण है थारे हंडे? अरे बा, एक ओर मां भई है मां हंडे पाछे, वो यो कोनी के वे पाछे या पाछे वाला गोड़ पे वो लटकी ने हुए उबो वने। वो देखी रो वहाँ आपड़ा, मु मार खाई रो कतको वहाँ देखी रो, वने रेटा उतारू। का रे, गोड़ पे लटकी रो नाना, तो को नो तो देवाड़ी ने रेटा उतारू कई। रेटा उतर सानो मानो, नी रे थारे भी गम कई दूंगा लाकड़ी की मु। अरे बा, माने तो कई नी करियो, माने तो चोरी थोड़ी करी कई, में तो आया था, पर अनके पग में लागी, जो पे इतरे थी आया, माने चोरी नी करी बा। थाने चोरी करी के नी करी, वा बात तो है, पर थी दोई एक हरी का शकल का, ने एक हरी का सितरा पेरी मिला, कई बात है, हैं? अरे बा, में दोई भैया, जुड़वा भाई हाँ, जुड़वा भैया में दोई, अनको नाम सोनियो है, ने मारो नाम मोनियो है, जानती एक हरी का सितरा पेरी मिला माने। दोई जुड़वा भाई है ने दोई ने एक हरी का चित्रा पेरी मिलिया, ने दोई ने एक हरी की ऊंचा वाल वारी कटिंग करी मिली है। थी दोई मो हाउ घर का लागी रहा जानती, आज सोड़ रियो मु, कई की नी रियो। हाँ, नी दे र वे अगली दान पकड़ लियो मने तो मारू अमू थाए। कोनी बा, अबे नी आवा जी, माफ कर दो अबे माने। हाँ, अबे नी आवा हो। ने ओ देखवा वाला दर्शक, ठीक है देखी रया हो, वीडियो खत्म हो गयो अबे तो। ने वीडियो ने लाइक कर दो, ने चैनल ने सब्सक्राइब कर दो। हाँ, ऐसी शानदार कॉमेडी वीडियो रोज दिन आपने मलेगा नी चैनल पर, कर दो सब्सक्राइब।